Hello suapite, masuan pen a ka channel video haw a en etsaktute chengcheng chung ah kipahthu masan kin gen a. Tu chung content in siam ding hi le episode thumna ahi. Kibuaisak a, video kisiam man sek pua a. Hitia hun vak siam ding hi minute 20 hun cha le hun free time hi kimu bêk lo hi ziakin, hina thei kham kham a, nam hepina, nam ngailutna kinei ziakin, bangti hi khat hi feeling khat hi nei pha pat le hin mi a kitim zo ta sek pai ziak ahi. Lungthim in dawl val kam in a gen dok ta sek hi ti gual ahi. Ken lai tabang chu ka feeling hun gen ding ka hi a. Zia chu hileh, numei, pasal nei pante haw, pasal nei pan pan lai tia ding a hin gen dik ding hi chun nungâkte haw'n le pasal nei ding pha ta le, pasal nei ding pha ta le, pasal nei zaw nung ah um ding dan ding ti haw le na hetna ding ua, nungâkte haw khan le a bul a pat a video hi tawp chan a na ngaithâk ding uh tia masa kun nget hian la hileh phan e. Awle, na pan ngal leng an phan e. Numei kiti leh pasal kiti hi mihing khat, mihing khat ahi vang a, bang a hina kibang lo, chêp kibang lo, ti deu maw, set kibang lo khat, kibang ta vang kibang lo deu khat ahi a um a, bang a lei le tui, tui le lei ti gual a khat ahi a um a. Adam hi i hetsa gual in, Eden huan enkol ding in Pathian a siam a, a zaw a, dakkal bangza him, bangtik him vem a kihe puai maw, Bible mention pua a, zaw numei a siam ei chu maw kithupi ding a. Gancha siamte a chengcheng a et ai chun, et hoi a sa, et lawm kisa ahi vang Adam chang khat chau a um kha, a chipi ding, koppi ding umlo chu, friend pi ding umlo chu. I ka et ai chun Pathian hi a sa pua a, a lungawi zo chi pua a. Evi vak siam a leh khawvel kha complete, thil siam lak lak a, creature a siam lak lak a complete dan a um ei ta chu. A leh tia kha, numei suksual ziak a pat a kha hiti bang kha a um ta a, numei suksual ahi a, himaleh pasal a let zawkna khat chu numei kha hah gai zaw lo, pasal a gai zaw kai. Zia kha la kilang ngei chu maw, numei sâng a pasal a lian zaw tina khat ahi chu. A leh zia khan hung chi, hung chi zel in Bible et ai chun numei luchang chu pasal hi, pasal luchang chu Khrista hi ti hi kit ahi chu. Maleh, a leh tulai, tua numei tulai a kikhenna tam ma ma zikte haw hi, numei na hihna a het lo, pasal in le pasal hihna a het lo. Pasal luchang chu Khrista hi ti lai, Khrista neilo a zu dawn ding mai ngai chu i ti dem, ti pha leh kikhenna la tam sek in. Ahinla pasal lam khan focus lo ding hi ziakin numei lam kan focus ding e, hun kit phat kit pasal dang, pasal lam focus na ding le kisiam zaw tin. Numei, pasal chu hi sai a, um sai a, numei hi va lut i ti dem, a bang khat second a, second grade i ti dem kisiam nunung zaw hi ziak a pasal chu um sai a, pasal chun bangkim umdan he vek ahi a, numei khan a umdan ding kihet phot ti ngai ti ai ei chu a masa. A leh bangtidan numei um didan ei ti chun, pasal nei tâk a leh pasal chu i nei tâk a chun i nei masang a nungchang le hun tiang kihe a, nei ngam ei nai ti a kinei ti a maw. Ti ai chun i nei zaw nung a zu kham hita inla, a na pha hita inla, zu sam bang a um hita inla, umlo hita leh le, i pasalte thu thu bang a um a poimaw a, nu leh pate zah a ngai a, pasalte'n hiti ka ti hi a ti chun hi ding, hi ki ti leh hilo mai ding ahi a. Hitiang chuleh a pha ding lam pang zawng a dan dik i haw ai chun, i têkpi nu'n ei musit ma ma in, ei deilo ma ma leng le, hun hung chi zel, hun chu zel, gunchu tak a kidek zawna te, kisûm theina te tia maw, Lekhabu Thiangtho'n i talpi nu khan na gilo ek leh le a khawk puai. Numei khan, mo khan umdan ding um ai chun a tawp leh mo pha hina kha result hung pawt deu deu, hung pawt deu deu tiang chuleh a tawp leh têkpi nu khan a sukdik lo, na chung a bawlkhialna haw chengcheng kha hun he ding ai chu. Maleh, film haw le i mu sek u kha, i chu hi numei umdan ding. Hitiang a hung um dokte chu, têkpi gilo tak masang a hung um dokte chu numei ching, numei pha hung i ut deu pen in ka mu ai chu. Suangmantam a san chi, suangmantam san chi kiti, Safiri kiti bang a sa pan ke, a min kha zawng, kha zawng a kihe ta pa ma. Suangmantam san chi sâng a le mantam zawi a ti chu numei kiti, numei ching kiti chu, numei pha kiti chu maw le. A le numei phalo chu suangmantam tawh tekâl thei ding hi kit, dawilo le van hi kit ziang. Ek tawh i ti dem, eihaw pha a, pha mawl deu a maw. Ek tawh kibang diam khai kit dei ngai chu, kihi kit dan chu maw le. Chuhintin, numei ching numei pha hi nuam a ding a chu hiti bang kha um ngai ahi. Christian cha dik takte umdan dik tak ahi chu ti kha. Tia kha i um ahi chun, mi kuan le i dem in ei gen leu le, neu tei tui, hiti tei tui tin lang le, i taksa a na neu, a na kifil lo deu le le, i umdan dik i thei, china i thei kham a i bawl ahi chun, dawh thei tak a i um ahi chun, i mo hina dan kha ahi a um sa hi a. Chanu umdan a kha um zaw ngai a, talpi in le et a ngai a. Inle talpi gil le gilo kha en gel phot ngai pu, eima mo khan, eima umdan ding kha het a ngai a, ka pasal ka dei a, ka va chênpi ahi a. Ka pasal dei bang a ka um ngai a, ka pasal nu chu ka nu hi a, ka pasal pa chu ka pa hi a. Hi ei chu, nu leh pate taktak sâng a kha nu leh pate hi zawi ta chu. Zia kha love transfer ti dem maw, lungsiatna kihawm zang a ti dem, lungsiatna, bang i ti dem, ka he ti, i hen thiam puai. Zia chu ama ngam a khat um ei chu Pathian in guatsa maw. Zia kha hintin, tulai numei ni het, a tam zaw ni het talo ziak a hi, kikhenna la khawksak talo, numei in pasalte la musit pai ziang, ti hi ta chu. Maw le, zia dik a dik lo ei, hun hung chi, hung chi zel hen lai le hin, foreigner, mi umdan haw, i ti dem, a phatna lai copy sâng a, a phalo nalai cha cha i copy u haw hi a tam ta ma ma zing in, zia in hung chi, hung chi zel hen lai le hin, a pasal zaw hi a numei zaw hung condition hi hung kitheng mai ta dem aw ka ti nuam hial zing ngai ta. A ziak chu tulai numeite umdan haw hi a lap thâk ta ma ma zing in, ziak hin en leu chun, a state wise a le, eu notice mai mai le en vi vil leu chun khoi tak khu, khoi tak gambung, khoi tak khu state, khoi tak district a ti haw hi bangti a khawsa ti et di dai chun, Bible tawh le vak tekâl leu chin ma, i diklo tak tak hi, tam tak hi kei haw, kei sâng in he zaw ding nei hi va nang. I chu hintin, kei tuk zel ahi a, i sim zel ahi chun, na umdan ding chu Lalpa chung ngan lam a chu mo lam a ni vek in a ti chu. Mihing in mo un le i umdan ding i het a, i het guat ngai chu. E bangti dan e ka umdan ding. Mi tilsiat mai mai thei, mi gen mai mai thei a, a life kichen zing thei ti chu mi pangai lo ai. Maw, nangma diktatna hetna kha Bible tawh a kituak nam ti kha en dik in na zia khan na hinkhua mang le chin, mang sual lo ding ahi. I khai. Tua ka gen ziak a le na zawp ding bakhat ding hilo. Na Pathian tawh na kiguizopna kha na het ngai chu. Maw le, numei luchang, pasal luchang ti kha het phot a ngai. Nungakte haw'n le na het ding uh. Pasal nei masang a, bang a, law nei, pasal hi ziak a, bawhthut ngal ziang ding, ahilo leh, bang a, inchen nop deu ziak a, ahilo leh, vak thunun thei ding chi pasal deu hi ziak a, vak nei guat zing ti aw khan chun bawl sese guat a. Zia kha hilo ai. A ziak chu a dik zawk ding kha het ngai chu. Pasal chu hoi in hoi tak i le, law nei nei tak i le le, za ngai chu. I lam pang hi entity ta chun lukhuk vangphute haw hi, supiu, Muslim ti haw hi a culture uh hi a dik a dik ei chu khat hi. Pathian tual ma hoi gen ta patu ai. A culture uh hi a dik a dik. Numei hin pasal a za za zing oi chu. Ma, a pasal za ziu chu, a hopi ding oi le le, pasal dang ti haw le, a puan lukhuk a khuk oi chu. Puan lukhuk a cover bawl ven tiu. Hi chu a zana khat u ei chu. Ma, sexy dress ti mai mai ti aw kha, kilang mai mai pu ven. Aw chi zawk hi zing lo le, ei haw hi, i chih dan uh hi, freestyle te independence ta lun tin ma. Zia i kiat fiu a, i kiat check phat u a ngai ma ma zing ahi. Hi chu a masa hi. Hi chu hintin, thil hi foundation hi kitup phat le, bu ziang ta zak ai. Zia kha chu, ahilo pawl i um a, hinkhua dik lo pawl a na mang a, a na um kha, umte haw ding a, hitabang video kan siam u na sawt ta a. Hethiam a, na zawp chiat thei ding a, Lalpa Jesu Khrista min a kan gen ahi. Zia lak a hethiam lo, ti haw, video en um ai chun, comment lam khan le, a kidot thei hintin, chan chu video thei kam kam a kan siam hileh phan e. Video hun kit phat kit dang a i etsak zel dingin tin khun ngen e.